E, e matara hoʻi, ʻua ruru na mātou i ʻarauaʻe ra, e te mau fatu fare, mau fatu papio, e ʻua roaʻa ia mātou te hōʻē manaʻo, e matara hoʻi te mahana i te hora 3, i te hora 3, nō te mea tā mātou mau parau tītauraʻa. I te mau taʻata atoʻa e nehenehe e haere mai i ʻō nei, mai te peretiteni, mau taʻata i roto i te mea poritita, tāvana o Punaʻauia, pauroa ʻino, e matara hoʻi mātou i te hora 3. ʻAita mātou i manaʻo e haere mai i Outumaoro nei. ʻUa ruruhia mātou, e toru peretiteni mātou, tō Faʻaʻā, tō Porinetia, e tō Papeʻete. E tō mātou haereraʻa i te DAF, ā? I te hau fenua i ʻō, ʻua faʻaʻite mai rātou, te matahiti, nā Porinetia e faʻatupu te tiurei i Vaitupa. E te matahiti mua, nā te peretiteni, nā te autaeaʻeraʻa o Papeʻete. Terā te tumu mātou i haere mai i ʻō nei, nō te mea, te hōroʻaraʻa mai mātou, mea, te teiʻo mahana e nehenehe e mātou e haere i Vaitupa, i te 18 nō Tiunu, i te tāpati 18 nō Tiunu, nō te mea e tupu te māʻitiraʻa. Ruru atu ra mātou, nā atu ra mātou, te mau fatu papio hoʻi ra. Tē ʻite mai nei ʻoutou te mau papio atoʻa i ʻō nei, e rave rau hepetoma, e 4 hepetoma e nehenehe, ʻaore rā e 5. Mea hau roa atu ʻia 5 hepetoma, nohonoho mai te mau papio e tāmaumauraʻa, tuʻu te uira, e hiʻohiʻo, e aha te vāhi mea, e tātaʻi, e nō reira mātou, ruru faʻahou atu ra mātou, e ʻimi faʻahou i te fenua, nō te mea, nō haere ana mātou i Vaitupa, e haʻamata mātou i te faʻaʻite roa i te hopeʻa tiurei. Mātou e nehenehe e taere roa ʻino, ʻua reva te mau taʻata i ʻō. E ʻo te hau fenua, te hōroʻaraʻa mai te fenua, nehenehe mātou haere roa i te 15 nō Tetepa. ʻUa haʻamata te haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻite tātou e haʻamata te haʻapiʻiraʻa, ʻeita e nehenehe ia mātou e haere roa ʻino i te ʻāvaʻe Tetepa. Nō reira mātou i ruru faʻahou e haere mai nei mātou i ʻō nei. Terā te vāhi e fifi e mātou te haereraʻa mai i ʻō nei, te fenua mea iti ʻōna, mea neʻeneʻe. Mai tā ʻoutou i ʻite nei i ʻō nei. Te mau fatu fare, mau stands. Nā mua aʻe ra i Vaitupa, e 4 mētera 12, e 4 mētera 14 i muri. I ʻō nei, ʻeita e nehenehe. Nō te mea mea iti te fenua, e iti atoʻa mai tā rātou mau fare, e 4 mētera e 8. Nō reira, ʻeita mātou e ō pauroa mai i ʻō nei. E ʻua toe, mea, tō mātou ruru atoʻa ra i piti Papeʻete, ʻo Porinetia. ʻUa manaʻo mātou, e ʻua rave Porinetia tāna fenua, e mātou, te toeʻa fenua hōroʻa nā Faʻaʻā. Toe ra mea 18 lots. Tō Faʻaʻā e ō pauroa i ʻō nei. Alors, les raisons sont les suivantes. Nous avons été réunis par la DAF. Et la DAF nous a dit qu'on nous octroie bien le terrain de Vaitupa comme toutes les années. Mais seulement, la date où on peut disposer du terrain, c'est à partir du 18 juin. Donc, après les législatives, nous pouvons occuper le terrain. Or, nous avons des manèges. Il nous faut au minimum 4 semaines. Si nous avons 5, 6 semaines pour monter les manèges, surtout les manèges et même les baraques, eh ben, nous allons pouvoir commencer le tiurei que presque la fin du mois de juillet. C'est pour cela, donc, nous avons décidé de venir ici et puis de demander au territoire le terrain d'Outumaoro. Mais seulement, sachez que le terrain ici est petit, donc la troisième association, dont nous regrettons beaucoup, ne peut pas se joindre à nous parce qu'il n'y a pas assez de lots pour eux. Voilà. Voilà les raisons. C'est pas que nous avons voulu mettre des personnes en dehors, mais nous, le terrain n'est pas adéquat pour recevoir les trois associations ensemble. Si, une partie de l'association de Faʻaʻā. Nous nous sommes réunis tout à l'heure, nous allons bien ouvrir comme c'est prévu à 15 heures. Voilà, les invitations sont déjà passées et puis les forains sont prêts, comme vous les voyez, ils sont là. On n'attend plus que les personnalités.